Aoha kopu hatüo te pitlak. Hatüo a mei toilak, ünyo wipa toilak. O wankhong wankhang chiwang masak. O lai phang ma. Hello guys, welcome back to my channel. Aji yate moi la uncle ekta ase. Tai bi tai nija kun ase, tai pra short introduction di dibo. Aro etu nakura age de, etia moi thaka jaga Changlang de history alag alag bishi ase. Etu pra etu major laga aji ekta history apni khan logote hunai dibole ase. Specially Konyak khan karne etu janai di ase. Nagamese pra nohoi kena upai nai. Moi bi etu la history tu bhalke najane. Aro moi logote boha uncle bi Nagamese nohole dusra language eman fluent nai. Etu pra Konyak khan karne ase main tu. Etu pra Konyak pra bujai dibo koina enaka tai logote bi request kurina kotha kurina ase. Etu pra sai dia viewers khan apni khan beya napabi. Üne Konyak kahtalan sa pu history hatüo pungao a yongmei pu pungao cha ngonang tao kai. Hatüo yongmei e nüman ne jailak jingne she ngang kai, akim tong ngoi she lai kai she. Üne tao shao me üwangne Konyak kahtalan moilan te happy Aoleang hatüo jai ne tamnang moilan. Yoiyoi kan me hatüo Aoleang Monyu tai tam om yange yongmei hongli mongoi phai noksa kahtalan phei to ki e ngonang pai yo phai kempu phai cham she she mong hem pa yong cha ngonang sa. Hatüo me apa cha ngonang, iyo aohi hatüo pu short introduction cha phalak, hake yange hatüo pungao tümnyi discussion cha li e ngao tailak tao mansing sa alama me i e hanghi pa lai mengi hatüo history ngao i yange tailak. Yong among mengnang. Laipulan, hüyang asa toma channel te nengpu 2025 Aoleang Monyu kaie, moilan te, moi mansi she, Aoleang salam. Hatüo üwangne jai ne tamnang, sa, Konyak kahtalan saha jingne yeji, hüyang poi Naga kahtalan jingne o, hake wongpu ne mengnang, hüyang poi tawe tüoman Changlang village kahtalan ne hangke chun, hatüo pungao lai menyanpu, hatüo ütam hake ngonang, hatüo Konyak Aoleang, hatüo mo cheng. Hüyange toko Changlang chingshao yisik me pumanong me, hake pupalan ne chun ngipu, hai jai e paipu, hatüo achenga, hake jai ne tamnang, hatüo kaie, tüoman moilan jingne she, moiman ne meng kalak she tainang. Sa tümnyi ngaolak hatüo pungao a, yoiyoi cha ngonang. Specially Aoleang hipak me chon mo kana sa pa. Hatüo picture screen me tao picture hao pha tamnang. Hatüo hao ising me hatüo wu phai. Hatüo Aoleang hipak me yoi pan me, hatüo angpu, hatüo taipu a. Meaning cha ngonang, pungao cha ngonang tao me. Tao jingne she hatüo hangai, hanghi shi shi yange tao tong wan te. Hatüo a pungao me ngonangpu shi yange hatüo lai ngai yange ngonang, hatüo me alao history me ngonang pai no. Alao history me ngonang. Teman chunpu. Hake ngopu hatüo yo mepu hake ngao hu tainang. Tükai, nüman ne yongmei apong tao jai kai. Sa hatüo hanghi pa, hangke tai ne ükhong wang no. Isik me hatüo pa laipu hake, hangke wang hatüo matang nga, short short me ke jai kai cha. Aoleang, hatüo a April 1 to 6 chenang, hüyang poi tüoman ne li e la ngipu, hatüo nyi pen tungoi mo pu ngonang. Hatüo me mo a chuit wan simpu. Hatüo tüoman ngo me lileng mo chenang. Hatüo lileng te lippu a nan she moiman. Kahta o, anang moiman o yin mo ko. Hake moiman taolak jingne she. Hake lengpu ngonang. Üwang pa hake ngonang. Mo chang lenpu, shipu a. Hatüo a nüman ngao ke no, mo chang lenpu, mo shipu. Chang lenpu, hatüo tüoman Changlang ngo ngonang. Hatüo ang li li chi, hüyang mo ang shi yange nokphong ütam ngonang. In te hu she, iman nokphong phang. Tükai iman mepu payong cha, hake mo ang. Hatüo a pan nga te, pa, ang nok te pei to, pei to yange mo a ngoi te ki sa chi, teme taya. Lippu a USA üne samsu yeng lai hake tanya. She, ngolan pongpu ne. To pei topu noksa la no ngonang. Hüyang poi to iman mena e. She, üwang pa hake kempu ngonang. Neo, mo chang lenpu, hatüo liking üla ope ngi lakai, hatüo pan te ükhong wang tai lakai. She, no sila ne to koiphung, hatüo me shalak jingne, wuko she nang, yo hatüo üyoi man ngaipu, hatüo yo ne man mengpu, hatüo yahlak, hüyange hatüo lingyange tanlak. Ünyo hatüo ya, aoha kopu, hatüo te pitlak, hatüo pitpu te lippu a, üwangne aohipa ne jailak. Hatüo a mei toilak, ünyo wipa toilak, ünyo moiman taolak she, hatüo jingne she teme tapu, hatüo makat hei longkhok. Hatüo tümyange, naoshelan-e hüke tanlak hüyange, naoyahlan, o nyuyonglan-e, shamshu yeng laiye. Ünyo, hange hange teme talak, hatüo kaiye tanlak ja. Tüophei me, to nang me topu she nang. Shaaji yonge nyüo nya nyuipu kei hatüo a. Mo ang kaiye, ete topu, hatüo nyihlan kümpu ne meng kema, shaaji toiling nan mokpu a, shopu. Nang me topu she nang. Shaaji mo ükong wanglak she. Tüo jingne, üwangpa, li üla ngipu. Li üla ngipu, hatüo ya, shaaji pan me. Naoshelan, aoha kapu te pitlak jingne she. April, hatüo April li no. April li, üwangpa ngipu ne meng kema. Yoipan. Kahtalan-e, aoha kopu, üwangne aohi jailak, she, hatüo tanlak ngohnang. Shaipu kaiye mengngoi shongpu ne meng kema, makat hei hange nge maktik, she, hatüo hahpu ne meng kema, hatüo shiho yenang. Hatüo jingne, tan-e, hatüo sham me, hatüo konglak jonyang, hüke ngohpu ja. Hüyange, hatüo aoha kopu jai kema, üngwelak, hüyange pan me tan ngohpulan-a, nan she hatüo hüke shamte konglak. Hatüo kongyang phei me, yong meiye. So sham konge, hüke. Aoha, tening-a toman üwangne jaipu she. Hatüo jaipu ne meng kema, hüke, wipa toilak, yeshe kema, mei toilak, moiman taolak she, hüke lingpu ja. Hatüo nyih, shongshi, jemen nang. Shongshi mi nanga. Taman ja. Hatüo me, sa April li me numan-e, aoha kapu. Hatüo tanpu no. Yeshe kema hatüo shamshupu. Hatüo lili teningpu 2025 wangpeng me hatüo numan history me, punga me ngohpu kih-e, hüke tan ya numan-e. Hatüo a, tening-a, shaaji, hatüo ülang wanglam ne mengpu. Hüyangpu hatüo a, tenyih nganyi a, yenang. Hüke, mo she hei, 1 to 6 April li, hatüo hei taipu. To jatai li, poi wan jai leipu kaiye. Hatüo a, üsong wante hüke ngohpu. Hatüo a, etpu shaiji, tao omyange. Hüke ngohpu ja. Shaaji, hatüo wang ngaipu a, koifung linglak jingne she, hao, nyi yahlak. Hüyange, shemei meipu, hatüo hao yu me. Hüke ayak akoi yong meipu. Nyi. Pan naoshelan taiyange, ya peilak. Hüyange, hatüo yong meiye, koifung. Name noyange, hongne tamlak. Hatüo teilak. Hong, o, teine tamlak. Hüke. Hatüo teilak jingne, kahtok shaopu, kahta lili. Taowa manpoi, taowa wongpoi she, yeshaolak. Hatüo shaolak, nokten. Hatüo etyange ngohnang. Iman-e ükong wangku. Ükong wangyang phei mei, hüke naoshelan jimyange, hatüo kahtok a shaolak. Hatüo koifung teilak jingne. Ünyo, hatüo koifung teipu o, teipu lili, shuya, shulak ja, hüke yeji. Hemlok janglok, hüke teipu ngohnang. To, hatüo koifung teiwante o, hem-a hüke loknang. Shisho yamnyak me, hatüowa toman janglang ngoh ngohnang. Hatüowa moiman, kah me teipu teiha li-a, yonga meishi o. She hatüowa lüm me, hüke, ükhong jimyange, hüke lingpu ngohnang. Ünyo, shapu teiwante no. Teiwante. Ükhong jimyang jimyang ya. Hatüo koifung me jonyange. Hüke, shisho yamnyak me, she lüm me, hüke, lokyange teilak. Nyi shepupa me, nyimo nyu yu nya yupu, hongmong tam, kham, phamte nyi khai she. Hatüo tenyihpu nyüo, mengpu ne meng kema. Hüke, jingo yupilan. Hatüo phamte nyi khai. She yonge yemeipu, lam me. Hatüo jonpu ja. Hatüo lipu ja me, Longwang Nongmeilan lisi. Tenyihpu nyüo mengpu ne meng kema. She yonge yi lopu ne. Hüke tei, hüyangpu hatüo mengpu ne meng kema. Jatra, mingom sele. Meng kema, Longwang Nongmeilan, ayi ayunglan, lisi masi, sipu ne, hatüo pu palan ne, lokyangki. Lim shepu me me, nyimo nyu yu nya yupu, shujung me hit, yamjung me hit, hatüo lipu ja me ka me, taya liya nyoi me, wang yu to. She hatüo yemeipu lam me, iman-e lokyangki. Number 4 me, nyimo nyu yu nya yupu, lungtit angkai shi. Sapu mu, hüke Longwang Nongmei lisi. She. Tao nyi-a hango yelingpe, toinan yeyahpe, nyüo-e nyoilak, tao te shungshi she menang. Hatüo teipu nyi-a tan je nyüo-e. Hüke hango yelingpe, nok me, o, pan me, hüke nyoinang. Eno nyi shepu pa nyi, mo me jullak jingne, ülam lili, ya nyoilak, hatüo-a, lung. Tüo hangheng salak jingne she, lung yahlak, yeshe kema, yak me langlak jingne, hanyine shekolan, naoyahlan-e, yak me langnang. Eno netalan-e, hatüo, shang me, shaoshao. Hüke yahnang, tüo, ohe ling linge nyoilak, hüyange, yoi, shempa mongjam hei, ju hei mei, te, hatüo teiphapu ngohnang. Hüke yoi shempa shemnyulan te, hatüo teiphapu, yoi lingyang, o hipa lingpu shemeimei she. Eno ka me-o, phe me wampu, hatüo ngohyangki. Sa pan me, ka me, phe me wampu linglak jene, yamyu she. Hatüo anje, tao omyange ke ka te tayange wu, phao me ngohnang hatüo wu, yonge laopu laopu ya. Hatüo yahyange, hüke, eno sheng hao akyange, sheng tüo nik hatüo me yanglak jene she ya-e nyoipu, hatüo te shungmi she nyiknang, hatüo toilan yahpu nyi tiya. Eno tüophei me, ak hok jemenang hatüowa, mei ngaipu, mei tipu. Tüo ak shiklak, yinmok toilak, hükepu ngohnang. Ak shikpu napa pan naoshilan-e, ak phone taishao me. Hüke, saji naoshilan-e pan mei pampu kei. Hüyangpoi iman napning shoma laoyange, ak phone tailak, yange samyong mei konglak. Hüyange, hatüowa, yoi mongpu mongpu ki ji. Lipu ja me, hatüo nok ak pholak, hüyange toi tüolak, jampan yupi nok te tailak, hatüo teninga tenok ak toilak shepu. Hatüo pho tüoyang, tüoyang, tüoyange, hüke manso manso she kemlak ja. Eno, hatüo ak toipu wante lukpu hemo hatüo kih-e ngohnang. Tüo ak hei yinmok lishao me hüke ngaopu. Kongak wakhao pha. Hatüo ak la yonge pha ngai tam pha ngai wang-o she. Eno pongyong langlu pema, hatüo yinmok lan she üpong yonge khao-e lo-e ngai pha-o she. Eno juno kui juno ki shaipe pema she. Hatüo ao, aopong, aonyu, hüke ngai pha she. Eno peli shepu pa me, sisho yamnyak, honghe yak pha me te. She, hatüo teipu teiya liya hüke üleke pe ngai pha she. Hüke toipu, hatüo ak hei yinmok toipu me-o, hüke loknang. Halan ngao i shoyang phei me, ak toipu lao mah tamlak. Hatüo ak toipu lao man mah wante hüke toipu ngohnang. Saji ak tipu hipak me waikei wangmeng kema, hatüo payonglan te yemeipe ngailak yang no, wangyang leipu hei waikeipu, hüke juwan yemeipu ne meng kema, teninga naoshilan te yemeilak yang. Hatüo ümengpa lam no, yemeipu lam me. Eno teninga payonglan te shao yemeilak yang, ju yemeilak yang she. Eno nyuyonglan jingne she hüke yelam me, hatüo na wangyang lei kema, waikei kema she hüke etpu ngohnang. Tüo nyi-a, ak mei ti yaopu hei sakpu ngohlak hatüo nyi-a, lan she kahta nokten jimyang jimyange, tenyih ngai nyi-a kiji me tinang, hatüo kihpu jingo yupi pa me, hüke mo tei leipu, hüyange yampu ngohnang. Sa, inshet pu, hahyam pu shenang. Inshet meaning-a, yoi nya mi chingte toi taipu, ema li pailak, mata tung ninglan pailak. Eno wongpong ne mengpu yin palan, hüke pailak. Hüyang hahyam she. Hahyam talepu-a, ka mata yange, yonge hange nge ling pai, namano yange. Tening wang peng kena she, poi man tüolak, ka me pu, teiya liya she, phom me wampu. Hatüo ngohnang, ka te wamlak, man ta pe, napning-a ching me phom wampu, hüke ngohlak. Ka te tashao me, nok me lingpu ngohnang. Nok shao me, nok sheng me chalak. Nak phen she, hatüo nik nyi. Tüoba nik sheng nyi ne tangyange, nok mong chan me hi anglak. Hatüo sheng, hatüo nyi ne tangyange, nok me anglak. Hatüo anglak üken ja ngohnang. Sheng tangyange angpu, tüophei phen-e mayak, panyak, hatüo pan ngohnang, hatüo Aoleang wante yalak, hatüo tailak, hüyange mayak, panyak nyi te phom wampu, tüo yamyu shenang tüo mei ngompa. Yange laopu ngohnang, hatüo yamyu ngonglan-e peli me nyei-e kenlak. Hatüo nyeipu, hatüo nuhoi anglan-e, neo pel lan-e, halan ne salak she nuhoi etyange ngohnang. Anglan-e lem me she. Tüo napa noksa kahtalan, lan she nik yaha pe ngohlak. Noksa mepu payong, ye she kema nokphong paha mepu payonglan-e jao-e tampu. Uhun tükpu shenang. Tamyang phei me hei, phong chong ala, ka tük kom ala ya pe ye. Ling phei me nak shi wan yan kik. Hatüo ka-e ala pa, chak-e wang phei me, na halan-e nik ha ne tamnang. Tüo nap-a o hei leng, tunyu nana, wi pa sang wan. Uk ngai-e, wi pa sang wan te, ak yao-e, nem-e, nik u-e tam-e anglak. Hatüo wi pa sang, hatüo eno ak sang nya hai tek sang wan, hatüo yahyange yonge phom me wampu no. Hatüo kih-e ling ngohyangki. Tüo nyi mu ka te tayange, eno ka me-o, hüke phom me wampu. Hatüo ma ngohnang. Hüyangpoi, hatüo kih-e tip lam me, eno tip mong me she phom me wampu, hüke ya ling-e ngohyangki. Eno yin paipu she inshet shepu-a, hatüo yin palan paipu. Ching hei kah te phom wom pu, mu, ching yo yu pi me pu, mata tongning, chau en yung en. Anyei alan mo ta chim pu, hatüo ya ngolak. Tüoya aoleng mo, te menyung pha pu hem, wan chu che nang. Hatüo aoleng te yi elo pu, hatüo hem luklak. Hem ma aoleng cheng nyan pu, hatüo pu ngo lai me o, hatüo ngo nang. Tüokhei hatüo-a, haka, tüo nang. Hatüo, sa, hatüo hem luk pu, hatüo lai ya, hatüo mengo ya, jirang no. Ngo nang. Hatüo mengo pu? Hatüo me, kongomo nyan yang ngo nang. Hatüo, aoleng he bak me luklak he ma, lan de, hatüo me nyan yang ngo nang. Hatüo ya. Hatüo ja. Sa insan, si bua, saji, hatüo mo de bai bu, yin a, haka yalak, yui jing de, yui nuk de. Tüo insan, che nang. Yin yan bu napa, som na wang e, tem ta yang e, u ying e tamlak. Tüo yin balan dia. Mata, nyan e mata alalan de yong e, nupung bahalan nyik yang e, haka mo u tamlak. Yang e lama lama iman de tem mata, mata alalan de. Haka yin pa se ling e tüo la cha inu ngui ya. Enyo, ta me mo ya li pu se mo tüoyange, ling e tüoyange yi pu, ha ta mo ya li pu se nang. Yin jing me pu yi pu nyih se. Mo ta chim pu, yin balan ling a tüoyange yi pu nyih-a ka ta yi ta. No, yin gin mo yung pu hango yin a. Haka tüo nyih o, nyau pu. Haka ngolak. Enyo nang me nyih se cha ngo nang. Hatüo saji lin pu ne se, yin balan ta yi so, ene ling hatüo pu lan yi phei me, nang me se, hango nyau pu yin a. Haka, yu nying nying na ta bu oklak no. Hatüo nang me, nyih se, haka ngonang. Mo phalak hei ulak mata tongning yinpa upa te pha hüyange ling hatüo yange yi phei me nyih ja haka toi muke ka te tai, nyih ja haka ngailak. Tüophei me yonglei tikmo she hatüo koiphong. Toman-e teipu hatüo koiphong-a saji nyih pen ngohyang phei me saji hatüo, haka welak. Hatüo nyih pen shepupa nap. Tüokhei hatüo nap-a, napning shom me koiphong hatüo yonglei haka peiyange naoshilan jemyange üne-o payonglan-o haka okpulan peiyange hatüo yonglei-a, yong meiye lanshe khuji me akpu yeji. Peiyange kahtok me haka lam me talak. Hüyange hatüo nyine tangyange hatüo üjing yekho-a nokpulan-o yahpu oklak hango ümeng yenang. Hüyangpoi hatüo ülan yekho hatüo yahyange yonge ye nonpu ne sapjang sape haka ütingpa sappu yeji. Hüyangpoi sappu ne haka oyepu-a ngaiyang monyu me liyan he she toman ngao me haka sapjang sape ipu, üpu jenyiknang hatüo koiphong te-a. Tüokhei tenap win tüopa ngaiwangpu aoleng me yekei-o she haka lokjang lokeya ya pijong me tüoyange haka piphat me haka waiye tüolak. Hatüo no. Hatüo yonglei-a, penshupa nyih napning shom me shepu khei no. Hatüo aoliang hipak tepu jam aoliang-a date 1 to 6 ngohpu khei. Hatüo 6, hatüo khongküm shoyapoi nyih penpa tanangpu no. Aji. Hatüopa hatüo nang ipu yong shunang. Hüyangpoi hatüo aoliang 1 to 6 ipu-a tenyih nga nyih hei. Hüyangpoi üshong wante pa hatüo nyih pen khakshu ngohpu ja. Hatüo jingne nyih pen te ipu tenyih nga nyih. Toman-e 1 to 6 April hatüo ipu kai hei hatüo 6 nyih wok ne mengpu ja. Tüokhei üshong wante pa nyih pen haka ngohpu ja. Tüokhei hatüo nyih-a haka, yonglei-a koiphong-a haka tüolak. Koiphong jeng-a hatüo me shopu. Tüoya hatüo napning shom me-a hatüo win-e tüolak koiphong. Hüyange tüoya aksang hei tokwan. Toman ngao me long hipe shenang. Hatüo tokwan. Akla yonge yongpu hatüo tokwan na haka tokta-o jatin hatüo pei phenne toiyange hatüo mankhoipe ya haka angpu ja hatüo ya hahlak jingne ya. Haka mo yonge mo hatüo ya haka hanang. Hüyange pan naoshilan te, nyang samjung, nyang mesen she. Tenyih nga nyih-a mesen she. Tüopa na nyang samjung ngohpu ja. Hatüo numan ngao no. Iman-e-o tüo mei phak ja phalak. Yeshe kema yu hei shei no. Hangenge üshong man pa yu yingpu hatüo ngohpu. Üne-o nük ngi. Üne-o ülaopa nük okpu shenne hatüo ya ühün tük mo she mennang. Hatüo pan me jemyange payonglan yonge request ne menge menge nyike peiyang naoshilan sa yeji. Pe hatüo ya haka mo-a ngohyangki. Üne-o hatüo wante o hem me haka loknang lipu ja me yemeipu lam me neikonpu chinglan meni yange. Tenyihpu nyüo mengpulan te haka wangyu tüoh yeshingma longpa ahngpa li tüoh üne-o yemeipe ngai tüoh sa ha tüoh she yonge yemeipu lam me tenyihpu mo hatüo mengpu ne mengkema haka ümengpa hetüoh, ümengpa phatüoh she kahshih te pam me wampu ne haka hem haka lokpu ja. Phei nyih-a yonglei tük nyüo she nyüo-e nyoilak. Saji teya kih-e yonglei, ühün tük mo she lenyang phei me ngai nyih-o saji shopu ne ngai nyihpa haka nyüo-e haka nyoilak. Tüophei me-a jaowe shalak no, holai shenang. Holai minenga yonge saji jao sapu ne. Tenyih nga nyi picnic nipu ma. Holai jingne, mai hai nya te talak, haiyang wipa, wilang ne talak. Ye lapu she hatüo wipa janglak jingne. Üne-o haka ye üküm pa hatüo-a holaipu she haka shopu ja, nyih pen lenyang phei me. She hatüo nyia yonge picnic te taiyange, yeshingma jao sayange she Aoleang mo-a haka shopu ja. Hatüo picnic no, holai shepu. Hatüo hei, sa tong i she, hatüo ya kempu ki, chon kempu ki, nginang ki no, tai kema. Ini nga Christmas sho kema picnic tai. Trophy kipu, Aoleang kipu, sa Aoleang shoyange hatüo tong tainangpu khai. Hatüo pa hei yelak pe. Chon taipu yang tai kema. Hatüo lipu hipak me, yeshingma ümeng ngaipu me-o haka kongphen shong jai je. Hatüo-a haka ngohpu ja, üshong wante-o. Üne-o hatüo Aoleang me-o haka holai ja ta ngohpu. Yange tenyih-a an she naoshilan, naoyhalan, shempan, shemnyulan, haka jemyang jemyange picnic she. Haka yengyin me yeshingma apa kenei haka ta. Tenyih-o hatüopa malak. Pe ümengpa lam yeje hatüo-a hongli mongmeipu no. Tüo aiha phei hongli mongmeilak jingne she hatüo tapu ngohnang. Hami pa tüo hem lokpu no, 66 to 70 hatüo me pa tüo hem ma, nang shingya manya tüo hem ma. Hei, lok hampu ja. Teman. Sa lokpu lak ja. Loklak ya. Ja nyi mei mei. Khongküm yeje apu-e. 66 ngohpu ya. Tüo hangpa kailu pechong. Ma ngohnangpu. Sapu hatüo loklak ya. Short me ja lok yo. Sa. Hatüo hem. Ükong wangpu ngohnang. Hatüo lok haolak ya. Tüo, Changlang apu yimlan-e, Aoleang monyu. Mo wante, wanchu. Wanchu. Hatüo wanchu shepu, tüo hem tepu ngohnang. Mo hem shepu ne ya. Aoleang hem hüke-e, lok-e ngohyangki. Mo mopu. Ya, phayange. Wang ngaiye, no. Loklak. Hem ja ne ngohpu jingne, yonge, lowe ngohnang. Haowe ükengnyu. Ütam hei, hatüo me nyannang. Ütam hei shi yapoi ma ngohnang mu kei. Hatüo, malu ya. Kei, nang ja lok le. Hatüowa, wangpa ma hüke ngohnang. Wanchong, wankhang, paya. Ühümnyu-e wang. She, hatüo kih-e loknang. Sa lok hao kening. O, wankhong, wankhang, paya. Ühüm, sunge, wangtu, pe. Hatüo, mo, hatüo ükong wangpu-a, ühamlan-e, üham kahtok me wangpu, shenang. Hüyangpoi, tüophei me taipu-a, ji wang me sak, olai, phang me jaipe wan. Tenyih nganyih a ji she ngohnang, joi ji she, hatüo ji me, pa jai, üne, olai phang ji koma, jingkang me, pa jai. She, tüophei me, toman jingte, hüke ngoi, hatüo wanchu-a, mo hem-a, she, hüke lok ngohnang. Ma, yo, sapu jingne halan. Ke, pungao pa ma ngohnang ke. Hatüo lai ya, hatüo pungao lai extra jam taolak ja. Sak ne, hishik ma tao chonlak jingne ya. Hatüowa, nang jing kai no. Ai, hatüo kapi. Ala jam taolak ja. Kapi ja nyi ngohlak ma. Laipulan-e, sa, yong meiye, üpong tao-e jainang pei she monghamnang. Nyei ne she Konyak üpong taopulan, numan ne yong meiye, hatüo pungao, tüo kihpu shinghu, pe ngohpu ya she yange, yong meiye, jai ngohnang pei she monghamnang. Sa tüo me apa ipu a, hami tao i tepu, hatüo Aoleang hipak me nyei ne she man-e, hatüo tao picture me hao tamnang. Hatüo kih-e, hao phei shik me wu phei, hatüo kih lingpu. Hatüo jeng üwang me wakim tengoi she, i tamnang. Hatüo jeng ha ipu, no, sa ipu a. Üne, hatüo me, tenyih nganyih a, tenyih nganyihpu jin me a, hatüo me ngohpu pungao, hatüo exact, hatüo khongkümpu a, yejon lanshe, 99% hake jai, hüyangpoi jai nyipa a, hatüo mah ne tampe a, jon ma jon ne ngohnangki she, tao jai nyi me hake üpong tüo nangki. Leppu ja me, hamipu picnic te taipu, no. Hatüo mo shoyang me picnic taipu. Yeshe kema, ülao toi ülam ja program shoyang phei me, hongli mong meipu ne, yeshe kema jao sa tampu ne she, picnic te taipu. Hatüopa ngohpu yang sa tong she a. Hatüowa kan phei me ngohnangki ngohpu a. Hatüo sa me, hatüo Changlang me sa ne jipe. Üne hatüo Aoleang a, üshong wante pa nyih pen ngohpu khei no. Üne hatüo nyih pen mepu a, nyih wok mong me she, hatüo hangne jailei pei no she, hatüo wo shing ngohnangki, hatüo shing yanange. Hatüowa, üshong wante pa yong, phüm me wümpu no. Hüke hipak lao yahpu. Hüyangpoi tenyih a, hatüo yeji pe jat liye. Nyih wok kaiya, she taishengpu, ne jinang pei. Üne, ya, hatüo kih short me ya. Üne, sa hatüo pungao ma ngohpu yang, apu palan hipak me, jon ngohpu. Üne tenyih nganyihpa hatüo teman watch, hatüo khonta te leiyange, kemnang, no. Hami üshong wante pa wanghi te, yeshe kema aoha kapu. Hatüo lili te jayange, leiyange, hake, ite shemyange, hake kemyongpu. Üne tenyih nganyih a, hatüo kihpu pungao, hatüo ülangpu pungao, hatüowa, khongkümpu, lanshe ang tüopu shemeipu ya, hatüo mepu, ülao jam yahlak jangoh ya, hatüo mepu. Hatüowa, yahlak ma ngohnang. Hangne she ma üshongwan tepa, kahshi te khümpu. Hatüo sa ha ngohpu. Hüyangpoi tenyih nganyih a, hatüo nale ne moiman yupu ngohnang, üne-o, mi te, aiha te, minyong phapu. Hatüo ma ngohnang. Tüokhei hatüowa, yemeipu lam me sa yeji. Ümeipa jingne-o yonge meipu ngohnang. Tüokhei sa ngaoyangpulan me, yahlak ma ngohnang ja. Sa-o jilalan-e yepipe no. Hatüowa, kahta ülanglan, lai me ngohpu khei she sa yeji. Tüo kahta ülanglan te, shingpulan te, hüke hatüowa hanghi jingne lingpu. She, shingkoma no. Jilalan jingne, pheinolan jingne she, yongpu hatüowa wongpu ne menglak ja. Üne, hatüo Aoleang kihpu hipak me no. Aoleang hipak me, apu pilan, nyupalan tüo kih-e, hatüo, o liang yahyange, hemlok lok hampu khei. Hatüo me teme competition yahnang pan wise me. Üne colony wise me. Yeshe kema naoya, naoshe, üne payong piyong hatüo kih-e yange, lok lok hampu khei. Hatüo me-o, phoi wempu, yeshe ke moiman yupa tüo yoi hemlok ngohnangpu khei. Üne tenyih nganyih a, hatüo numan lokpu a hanghipa yaphan ma loknangki. Hatüo lanje, Aoleang, hatüo mo a, sa lokyangpu kih-e, üham kahtok me wangpu. Hatüo mo ükong wangpu a. Hüyangpoi iman-e ükong hei wangpu, she toman-e loknang. Hüyange hatüo mepu, pa üjaipu a, saji, tumjing te, ngoi ngoi teke. Hüyangpoi hatüo taine nangki, hatüo pijong, hatüo küpto, she noi lokpu ja. Taine tamlak jingne. Hatüo ülam ja kih ya. Hatüo taine ta tam-o. She üne-o kahta meni yange hatüo nok me tane ngohnangki. She üne-o toman Changlang yupi me. Ahngphang ngohnang, ching yupi ya. Ahngphang te wün tepu. Ahngphanglan, teme ta tanto. She, üne-o ahngphang mepu jam taipu. Tüo Samyungmong. Tüopu area, yekho te ngoi tepu. Numan-o ke teme taiya. She, üne-o yongmei le yeke yo. She, hatüo ngoi ye lokpu ja. Hatüo ümeng palam yeji. Yonge yi nunpu no, hatüo ngohnangpu. Yo, ma, hatüo me sho yo. Tüo, ülao hipak me, hipak tawante, jamlai ya, hatüo mepu pungao ma ngohnangki. Sa, Konyak kahtalan te ke, itamnang. Pungao a, yoi yoi ching me, pungao japong, nyipong hake ngohnang ja. Hake mongham nang. Sa Changlang me-o pungao ma ngohnang hatüo me. Hatüo pungao laiyang, laitepa. Hatüo pungao ma ngohnang, atam tama, tumching me ngohpu hatüo pungao-a ülaolan te jaine ta tam, sheyange strict. Hüke yonge kentingpu lan ngohnang. Atam tama, ei, hango ji, shingne tam ha. Teman me ngohpu, teman jui wan. Iman-o jaihu ngohnang pei, sheyange, hüke khushi khushi te media me, hüke video yahyange shonpu lan ngohnang. Hüyangpoi tenyih-a, hüke iman-e sa-a present hipak me Aoleang jui wan hipak ngoi kema, sa-a pu hanghipa jui wan hüyange toiling hatüo lili, jang me tao shinghupu jingne she hüke tongpu hatüo jang ngohnang, tüokhei üpa kaiye yong meiye namno hüyange teman te shingne tampu jingne she yonge mongmei yahnang. Üne ülao ngao jam, jangao lak ngoh ya, üküm ne video yonge ülao tainangki. Tenyihpu, hatüo Aoleang mo, üshongwan tepu jing ipu, tenyihpu yeji, hüyangpoi hatüo me, ya sa haolak, o, ngoh kalak lepu jam me. Hatüo-a, sa-a pu yeji, üshongwan tepu palan-e jonpu. Hatüo ngaopu ngohnang. Tüokhei hatüo lokpu me ngaopu me, aiha te poi wampu ngohnang. Üne-o aiha te menyong phapu ngohnang. Üne-o moiman yupu ngohnang. Hangne shema hatüo Aoleang-a, yonge, kah me ngohpu, teha liha jingne she moiman yupu ngao ngohnang, toi ngohnang. Üne-o, kahtoknyu te, yeshingma aiha te, yiye lopu, hatüo lili ngohnang, tüokhei teman-a, wangpeng ülang üla nyi, hatüo January kih-e, hatüo wangpeng ülang lenpu üla piyak, üla ngailak, yeshingma wangyang üla, üne-o ülek üpeng üla ngaipu, hatüo punghap, hatüo te yiye lopu. Saji jonyu wangnyak yaphen te peilak khei. She ongli mongmeiye, üshongwan te hüke mo ngohpu. Hatüo jaine tamnang. Yo, mongmei yo. Ka laipulan te minyong phanang, yelakpe hatüo Konyak kahtalan te hatüo video-a share ne meng tam shi. Hüke kemanak shi, moilan-e pongtüolak, shepu ki hatüo pungao-a, ülang, hüshongwan tepu hatüo ngohnang, tenyih nganyihpu yeji pa, she, hatüo misunderstand ne menglak jingne hatüo jai tampoi.